Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Jing bơngai mĕ noh jơ̆ tơdrong gĭt kăl đơ̆ng Kră Yang ăn. Mă lei, noh kư̆m trong yak năm 'bĕnh kơ tơdrong pơlong lăng hăm pŭ iŏk tơdrong jang tih tơpă. Jơhngơ̆m 'mêm ăn kon hơ'lơ̆p ling lang năm hơdai hăm hiơ̆k pơngơ̆t păng pŭ iŏk tơdrong gleh, dôm tơdrong jang tơnat mă mĕ gô dan wă ăn kơ kon dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh. Mă lei, tŏk bŏk dôm tơdrong pơlong lăng noh, Kră Yang ling lang oei hơdai pơthim ăn jơhngơ̆m pran păng pơlung rim 'nu kơ lu bơ̆n. Yua kơ thoi noh, jing bơngai mĕ ưh kơ hơdrô̆ rong pơtho kon đĕch ôh, mă kư̆m trong yak năm lăm đon lui, hŏk gơnang păng pơjao tơdrong arih bơ̆n, hnam dơnŏ bơ̆n păng lu kon hơ'lơ̆p lăm tơpang ti chông anhăk Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 11 khei 5, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kasei Nathan, kơ̆l 'bai: Tơmam apah ăn kơ jơhngơ̆m 'mêm mĕ. Athei tơchĕng pơwao lăng rim wơ̆t yak năm tơ anih tơpôl lơ, bôl đei jet kơdih: Hăm trŏ kơ năr 'nâu mă năr inh gô tơ'bơ̆p mĕ ưh kih? Dah kư̆m đei đon tơchĕng tŏ sĕt đĕch: Hơbŏ lăng 'nâu mĕ inh, na mưh trŏ kơ mĕ inh na pơm thoi yơ? Noh jơ̆ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m inh đunh jơ năr inh thoi noh. Đơ̆ng oei hơdruh mơlôh truh tơ hơdruh tơl 'lŏ, inh wơ̆ 'lŏ lăm jơhngơ̆m 'mêm đơ̆ng 'bă, minh 'nu bơngai 'bă đĭ jơhngơ̆m wei rong inh. 'Nguaih kơ 'bă inh, inh đei yă duch inh, đơ̆ng rŏng kơ noh dơ̆ng đei akăn hle 'bă inh. Đĭ đăng lu sư adrin 'bŭ tơ'bĕnh lăm jơhngơ̆m yua kơ ưh kơ đei mĕ kơ inh. Inh băt bơnê kơ Kră Yang yua kơ ăn kơ inh lu sư lăm chăl arih inh, đĭ jơhngơ̆m wei rong inh jing bơngai 'lơ̆ng. Truh tơ inh 'lŏ tơl bơih, jơhngơ̆m inh ling lang rơhing, inh 'maih wă tơ'bơ̆p mĕ inh. Inh ling lang đei jet kơdih: Mĕ thoi yơ, mĕ oei tơ yơ, mĕ noh bu, inh hăm rok mĕ ưh? Păng dôm kơ nơ̆r jet noh rai đunh rai lơ lăm jơhngơ̆m inh. Kơplah inh 21 sơnăm, Kră Yang đei proh hơmet ăn kơ inh đei tơ'bơ̆p mĕ inh. Đei tơ'bơ̆p pơm kơ jơhngơ̆m inh đei hiôk tơpă, yua kơ blŭng a inh đei kơtơ̆ng mĕ inh roi yua kơ kiơ mĕ inh weh ataih đơ̆ng inh. Mĕ inh khan sư ưh kơ đei tôm mah wă rong inh. Păng kơplah noh mĕ inh lui ngeh lê̆ inh arih hăm 'bă noh tơdrong 'lơ̆ng hloh. Kơplah mơ̆ng dôm nơ̆r noh, inh mơn 'bôh jơhngơ̆m chu pŭ iŏk đơ̆ng mĕ inh. Păng bơnê kơ Kră Yang đei ăn kơ mĕ inh jơhngơ̆m đon hlôh wao chu pŭ iŏk tơdrong tơnat 'nâu. Inh băt mă khan inh ưh kơ hlôh tôm tơdrong, Kră Yang ling lang proh hơmet 'lơ̆ng hloh ăn kơ chăl arih inh. Jơ 'nâu, kơdih akâu kư̆m jing bơngai mĕ, inh rai 'bôh rơđah hloh kơ tơdrong Kră Yang yak năm hơdai đơ̆ng rim kơ trong. Inh ngăl đei tơchĕng pơwao kơ dôm tơdrong đei roi lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, mă sĭt hloh noh ră roi gah yă Jôkêbet, mĕ Môis. Yă âu đei pơm minh tơdrong sơngon tơpă kơplah dan Môis lăm 'bai hre pik ham chai hơngo, păng dan nge Môis đông kơpal đak glung. Yă âu pơm thoi noh yua kơ sư lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei păng 'mêm kơ kon sư. Kră Yang pơwei Môis păng đơ̆ng rŏng kơ 'nâu, sư jing bơngai pơgơ̆r mă Kră Yang rơih iŏk wă kơ chông anhăk kon pơlei Israel lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ. Inh kư̆m tơchĕng tơ Mari, mĕ gah sĕch akar 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Sư đei jơhngơ̆m chŭr nuih kơplah 'bôh kon sư chu iŏk tơdrong lôch tơ kơpal 'long pơglang. Mă lei lăm noh, sư băt kơ Yang Yêsu pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei wă ăn tơdrong dŏng pơklaih kơ kon bơngai lăm teh đak. Yă Jôkêbet păng Mari, măr sư jơ̆ kơmil tơ'bôh jơhngơ̆m lui gơnang kơ Kră Yang păng chu yom dôm tơdrong Kră Yang đei hơmet bơih. Đơ̆ng dôm tơdrong hơmon noh, inh đei 'bôh pơm mĕ ưh kơ sĭ trong yak năm hăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat đĕch, mă kư̆m năm hăm đon lui, chơ̆n jơhngơ̆m păng jơhngơ̆m gơnang kơ Kră Yang. Lăm trong yak năm noh, kư̆m đei năr lu bơ̆n gleh lap, ưh kơ hơđơ̆ng, păng ưh kơ băt wă pơm thoi yơ. Mă đơ̆ng lăm dôm tơdrong noh, athei 'blŏk Kră Yang 'lơ̆ng tơpăt ling lang oei hơdai wă kơ pơthim jơhngơ̆m pran ăn kơ lu bơ̆n. Mă khan trong yak năm bơngai jing mĕ đei lơ tơdrong pơlong lăng, hăm dôm kơ tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t păng lĕch đak măt, mă Kră Yang đei pơkă pôk tơiung păng ăn jơhngơ̆m pran wă kơ lu bơ̆n yak hlôi. Athei pơjao pŭ trăp kơ Kră Yang, yua kơ Sư jơ̆ 'Bă 'mêm mơnat, ling lang tơgŭm lu bơ̆n lăm tôm tơdrong arih. Sư 'bôh dôm tơdrong jang chu pŭ iŏk tơdrong gleh, mơ̆ng dôm kơ nơ̆r krao khan, păng Sư hlôh lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n hloh. Năr 'nâu, 'blŏk kơ năr mĕ, inh 'maih wă tơ'bôh dôm tơdrong lăm jơhngơ̆m inh băt bơnê kơ mĕ inh. Kư̆m apinh 'măn jơhngơ̆m băt bơnê kơ lu bơngai hơdai wei rong inh, păng truh tơ lu bơngai mĕ jơ̆p kơ teh đak. Athei ling lang kơ 'blŏk tơdrong jang jing mĕ noh jơ̆ tơdrong jang đơ̆ng Kră Yang ăn kơ bôl. Kră Yang lăng 'bôh dôm kơ đak măt lĕch ro, pŭ iŏk dôm tơdrong gleh păng tơdrong jang pơmat bơngai jing mĕ ưh kơ đei layơ hiong răm. Tơmam apah ăn kơ lu bơngai jing mĕ tơ pơlei 'lơ̆ng tih tơpă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Năr 'nâu, kon apinh Ih tuh ăn pŭn hiôk păng chông anhăk dôm kơ lu bơngai drŏ akăn jing mĕ, păng dôm lu bơngai kră, dah dôm lu bơngai jing 'bă, jing mĕ. Mă lu sư bơngai mĕ 'bă pơjing, dah mĕ 'bă rong, dah lu sư noh jơ̆ bơngai jing 'bă, bơngai mĕ oei sơngon yua kơ hiong kon, dah lu bơngai oei chơ̆n chang gô wă jing mĕ 'bă. Kră Yang băt kơ dôm tơdrong arih, apinh Kră Yang pôk tơiung, pơlung păng tơ'blŏk kơ dôm tơdrong pơm gleh đơ̆ng bơngai 'bă, bơngai mĕ, gô tơ'bôh ư-ang kơ Kră Yang. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih jơ̆ 'lơ̆ng tơpăt, ling lang ăn tơmam apah kơ đe bu mă 'lơ̆ng tơpăt hăm Sư. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu jơ̆ năr 'blŏk kơ mĕ, kư̆m jơ̆ năr chu yom mĕ 'bă. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh gơih nơ̆r hơkat pŭn hiôk ăn kơ lu bơngai jing mĕ 'bă lăm bơngai lui, lăm tơdrong jang mă Kră Yang đei pơjao ăn. Trong yak năm jing bơngai mĕ 'bă, noh jơ̆ lăm minh tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang. Noh wă kơ đei tơ'bôh tơdrong arih đei jơhngơ̆m 'mêm păng ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang, đơ̆ng lăm tơdrong pơwei păng rong kon hơ'lơ̆p. Kơplah tơ'bơ̆p tơdrong pơlong lăng pơmat tat dêh, jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng chông anhăk đơ̆ng Kră Yang oei 'bĕnh blai ăn kơ lu bơ̆n. Kăl kơ bơ̆n gơnang tơ Kră Yang đĕch. Hơpơi kơ lu bơngai 'bă, bơngai mĕ hiôk hơiă kơ jơ̆p jang anih, athei kư̆ kơ yak kơjăp lăm tơdrong hiôk hian. Yua kơ bơ̆n băt Kră Yang bơih jơ̆ ăn tơdrong jang 'nâu, păng Kră Yang Sư jơ̆ gô yak năm hơdai wă rong kon hơ'lơ̆p. Wei rong dôm lu kon bơngai, lu bơngai pơtrơp tơdrong jang dêh char 'Bok Kei-Dei. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.